สะหลีอันมีไม้ก๊ำ เหมือนเสืออยู่ถ้ำดงดอยขุนเขา สุขของมนุษย์ญิงจายหมู่เฮา สุขตี้ได้เอาธรรมะห่มตุ้ม ใจ๋คนใดมีธรรมห่อหุ้ม ใจ๋คนนั้นจุ่มใจ๋บาน เหมือนอยู่วิมานเวียงวังจั๊นแก้ว บ่มีไหนเต้าแล้วนอ ขอยกมือสิบนิ้ว กราบนบนอบน้อมยังพระติรัตนะแก้วเจ้าตังสามประก๋าน อันมีพระพุทธเจ้า พระสัทธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า อันเป๋นสรณะตี้เปิ้งตี้เคารพนับถืออันสูงสุดในจีวิต กราบคารวะแตบไต้ไหว้สา ปุญญาปารมีธรรม ตี้ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 พระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณพระเทพโกศล ตี้ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดศรีโสดาพระอารามหลวง พระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเตพ พระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่ พระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณพระราชสิงหวรมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร จังหวัดเจียงใหม่ ตลอดจ๋นพระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ภิกขุสงฆ์สามเณรจุ๊ต๋นจุ๊องค์ด้วยความเคารพ เจริญสุข เจริญปอน ป้อออกแม่ออกศรัทธานาบุญสันนิบาตต้านเข้า จุ๊หนุ่มเฒ่าจายญิง วันนี้ก็ขอน้อมต้อนฮับทุกท่านเข้าสู่รายการ มรดกธรรมกำเมือง ตางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม ออกอากาศตี้สถานีวิทยุวัดฝายหิน ต๋ำบลสุเตพ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ ในระบบคลื่นความถี่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุวัดหนองก๋าย ต๋ำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ ออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุ CM77 วิทยุอินเทอร์เน็ตล้านนา ออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 97.5 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเจียงฮาย ออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมนี้ก็มีวิทยุชุมชนเสียงต๋ามสาย หอกระจายข่าว ตลอดจ๋นปี้น้องญาติโยมสาธุชนตี้ฮับฟังสัญญาณอยู่ตางอินเทอร์เน็ต รายการนี้ดำเนินโดยอาตมาภาพพระครูวิสิฎสีลาภรณ์ เจ้าคณะต๋ำบลป่าแดด เจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำ ต๋ำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ เป๋นผู้ ดำเนินรายการ ก็ได้น้อมนำสารธรรมกำสอนแบบปื๊นบ้านล้านนา ในรายการมรดกธรรมกำเมือง มาปบมาปะญาติโยมสาธุชนเป๋นประจ๋ำกู้วัน ก็เจื้อเจิญเจริญปอน ญาติโยมตังหลายตั้งอกตั้งใจ๋สดับฮับฟังต่อไป ณ โอกาสบัดนี้ สิบนิ้วกราบนบนอบน้อมไหว้สาพระติรัตนะแก้วเจ้าตังสามประก๋าน อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันเป๋นสรณะตี้เปิ้งตี้เคารพนับถืออันสูงสุดในจีวิต ขอน้อมไหว้สาปุญญาปารมีธรรม พระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการจุ๊ต๋นจุ๊องค์ ตลอดจ๋นครูบาอาจ๋ารย์ต้านเจ้า พระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ภิกษุสงฆ์สามเณรเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ด้วยความเคารพ เจริญสุขเจริญพร สวัสดียามเจ๊า บรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธานาบุญพุทธศาสนิกชนตี๋นจองฮองวัดจุ๊หนุ่มเฒ่าจายญิง ก็ขอน้อมต้อนฮับทุกท่านเข้าสู่รายการ มรดกธรรมกำเมือง ตางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม ออกอากาศตี้วัดฝายหิน ตำบลสุเตพ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ และสถานีวิทยุเครือข่ายกัลยาณธรรมทุกคลื่นความถี่ รายการนี้ดำเนินโดยอาตมาภาพพระครูวิสิฎสีลาภรณ์ เจ้าคณะตำบลป่าแดด เจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำ ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ ได้นำสาระธรรมกำสอนแบบฉบับล้านนาเมืองเหนือเฮา มาเตสน์เตสนาหื้อญาติโยมศรัทธานาบุญตังหลายได้สดับตรับฟัง ก็เจื้อเจิญเจริญพร ญาติโยมต้านตังหลายได้ตั้งอกตั้งใจ๋สดับฮับฟัง ณ โอกาสบัดนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิทัง ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิ ทุกขา มรณัมปิ ทุกขันติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจายมวลหมู่ อันตั้งหน้าอยู่ถ้าฟัง พุทธวจนัง จุ่งตั้งใจ๋ฟังกำสอนหื้อแจ้ง เปื้อหื้อเป๋นตี้สอนใจ๋ จุ่งตั้งโสตาในญาณวิถีสอดส่อง อย่าได้หนาวหน่องก๋านงาน หื้อเหมือนดั่งหาอาหารมาใส่ หื้อไว้ในใจ๋ตั๋วเก่า อันอาหารตางกายนั้นเฮาก็ได้เซาะมาเมิน ก๋านจักหื้อจ๋ำเริญศีลพระเจ้าก็มีเวลาแต่เล่าว่า อย่าหื้อได้เปล่าเสียสูญ ก๋านกระตำบุญมันมีเวลา น้อย ใจ๋จ่องห้อยไปตางบาปหลวงหลาย หื้อกำหนดหมายแจ้งที อันโลกนี้บ่เป๋นสัจจัง ต๋ามดั่งพระพุทธังกล่าวไว้ว่า โลกลุ่มใต้มีตุ๊กข์นักหนา เป๋นตุ๊กข์โดยชรา เฒ่าแก่ เป๋นตุ๊กข์เมื่อพยาธิแผ่เบียนตน ตุ๊กข์เวียนวนต๋ายต๋ายเกิดเกิด บ่เป๋นตี้ประเสริฐสักประก๋าน เต้ามีแต่พระนิพพานส่องแจ้ง ต๋ามดั่งพระแสงเตสนา ดั่งจักกิตนาไปปายหน้านี้แลนา ปาหุทุกขา ยังกะโย อันว่าความตุ๊กข์ตังหลายในโลกแสนตุ๊กข์โศกเวทนา ก็เปื้อ กิเลสตัณหาตั๋วอวิชชา ปาหื้อเกิดเป๋นตี้ก๋ำเนิดแก่ตุ๊กข์ตังหลาย มีมากมายหลายหมู่ ตัณหามีอยู่สามประก๋าน คือว่ากามตัณหา ความปรารถนาใคร่ได้ หุ้มเอาใจ๋ใฝ่ดีงาม ตัณหาตั๋วนี้ติดต๋ามบ่หยุดหย่อน บ่ฮู้จักผ่อนวันยาม ติดโดยรูปนามและปัญจขันธ์ตังห้า ลวดเป๋นข้าแห่งตัณหา ถมแน่นหนาโดยกิเลส บ่มีเขตบางเบา เกิดความมัวเมาแสนซ้ำร้อนรายพร่ำนานา ตัณหาปาหื้อกายลำบาก ตุ๊กข์เลี้ยงคอและปาก ตุ๊กข์ยากเลี้ยงลูกเต้าและเมียต๋น ตุ๊กข์เวียนวนเมื่อกลั้นอยาก กั๋นว่าทรัพย์สิ่งของ มีมากก็หากมาเป๋นตุ๊กข์ ได้อยู่ฮักษา ตุ๊กข์ด้วยก๋านงานนานา บ่มีหว่างจ้อง ก็เพราะตัณหาหนองปาไป อันว่าตุ๊กข์ปายในและปายนอก ฮ้อนฮ้ายปอกกายา ตุ๊กข์เมื่อ ยามชราแก่เฒ่า ลุกนั่งเต้าอิดอ่อนโรยแรง ตุ๊กข์โดยพยาธิเฟื่อแฝง เมื่อยไข้พยาธิบ่ไร้มีหลวงหลาย มรณัมปิ ทุกขัง วิญญาณัง ตุ๊กข์เมื่อปัดพรากวิญญาณ ได้ปัดพรากลูกหลานมากตังเข้าของ แม้นจักเอาเงินมากองแลกไถ่ มันก็บ่ได้จักคืนมา ก็ย้อนรูปกายาอยู่ บ่ได้ ตกต่ำใต้อนิจจังแลนา ภวตัณหาตั๋วถ้วนสองนี้นา แถมเล่าตุ๊กข์ไหม้เอา เอาตุ๊กข์ไหม้เอาไปหน้า โดยมีใจ๋ อาลัยติดข้องในภาวะห้องเขตสงสาร บ่ผันเอานิพพานหวังรอดดับตุ๊กข์จอดกังวล ยังใคร่ต๋ายมาเกิดในเมืองคนลุ่มใต้อันเต๋มไป โดยความตุ๊กข์ยากไร้ บ่เป๋นแก่นสาร ลางพ่องกระตำบุญหื้อตาน ยังบนบานหวังรอดจั๊นฟ้ายอดไปบน ผาถนาเป๋นเตวบุตรเตวดาต๋นวิเศษ ดาบก็ยังบ่เสี้ยงเขต แห่งตัณหา เถิงเสี้ยงก๋ำหนดมาเติงใคว่ กระเปตได้เกิดมา กระเปตได้มาเป๋นคน ก็เป๋นตุ๊กข์เมาวน กลับก๋ายต๋ายกลับ กลับต๋ายกลับเกิด ลางคาบก็ได้เกิดเป๋นสัตว์ติรัจฉาน มี ตุ๊กข์หาประมาณบ่ได้ อยู่ในโลกไตเววน หื้อผับเอา หื้อผันเอาเมืองบนจั๊นฟ้า ดับตุ๊กข์ตอดเกิดเนรปานเต๊อะนา วิภวตัณหาถ้วนสามแถมเล่า เป๋นตัณหาเอาหมกไหม้ เป๋นตี้กะตี้ใคร่ เป๋นตั๋วของตั๋วเก่า บ่หื้อกลับก๋าย ใจ๋มุ่งหมายมันเตี้ยง มันจ้างบิดเบี่ยง เบียวเบี่ยงต๋ามโลกธรรมตังแปด อารมณ์แผดเป๋นอิฏฐา และอนิฏฐารมณ์ ตุ๊กข์ทั่งโถมเมื่ออารมณ์อันบ่ดีได้มาถูกต้อง ใจ๋จ้องก้องยินดี แต่โลกีโลกเฮานี้ เข้าใจ๋ว่าความสุขมีเต้านี้ ก็เปื้ออวิชชา ปกงำสุตาธรรมัง ปัญญาบ่หันดวงธรรมอันผาเสริฐ ลางเตื้อตุ๊กข์น้อย ลางเตื้อตุ๊กข์น้อยน้อยเกิด ก็ว่าตุ๊กข์แน่นหนา ซ้ำมาเป๋นจ่มเป๋นว่า ต๋ายเสียดีกว่า ตี้แต๊โลกหน้าก็หากยังมี เข้าใจ๋ว่าต๋ายเป๋นผี ดับวอดม้วยเมี้ยนจอด บ่กลับเกิดไปลูนมา เข้าใจ๋ว่าโลกสาบสูญเสียเปล่า วิภวตัณหานี้เล่าบ่ผิดแบบเบ้า อุจเฉทาทิฏฐิโก ตัณหาปะโลหื้อเกิดเป๋นตุ๊กข์เดือดตังมวลแลนา เมื่อใดตั๋วตัณหาและอวิชชาบ่กล้าก้าด บ่ป๊นจากบ่วงบาศแห่งโอฆะวัฏฏะสงสาร บ่หันตางนิพพานโดยง่าย ย่อมเวียนเกิดเวียนต๋าย สัปปุริสะตังหลายเหย จะได้ละเลยประมาท จุ่งปากั๋นหาโอกาสบำเป็งบุญ อันจักเป๋นกุณไปปายหน้า หื้อตั้งอยู่ในศีลห้าศีลแปดประก๋าน บริจาคตานไปอย่าขาด ก็จักได้ป๊นจากบ่วงบาศแห่งพญามาร อันว่าตุ๊กข์ในสงสารหาประมาณอันนับบ่ได้ ตุ๊กข์เลี้ยงคอเลี้ยงไส้จุวันยาม ตุ๊กข์โดยต๋ามสร้างก่อ มาเลี้ยงหล่อรูปกาย มาเตียมตันขันธ์ตังห้า บ่ฮู้เป่งหน้ากากาย ลางเตื้อก็มาตุ๊กข์ใจ๋ ด้วยเมียและลูกเต้า สุขตุ๊กข์เล่าอยู่ตวยกั๋น สมบัติบ่ตัน บ่เต้า บ่ตัน วิดขาด ซ้ำมาทะลงพยาธิเบียนตน ตุ๊กข์เมาวนกับโดยลูกหลานต้าน ลูกหลานต้านเต้า บ่อยู่ต๋ามแบบเบ้าตี้สั่งสอนมา เป๋นคนอันตะปาลาเก่งกล้า จ้างมาขายหน้าปี้น้องหมู่วงศา ลางเตื้อก็เป๋นตุ๊กข์ขา บาปกรรมมาจ่องเวรหนาวหนองเกาะกุม ฝูงจาวจุมปี้น้องบ่ตัดลงปองเติงหา ก็ย้อนสัมปัตตาของนานา อันตกมาจากป้อและแม่ มาตี๋แผ่แบ่งปั๋นกั๋น ลางคนก็มาหันแต่ได้ ลางคนก็จางใจ๊สืบไปนาน มันเป๋นของสาธารณ์กับโลก บ่ควรเอามาเป๋นเครื่องเศร้าโศกผูกเวรกรรม เสียเงินเสียคำมันกระตำก็หิหาได้ เสียน้ำอกน้ำใจ๋มันหาบ่ได้ง่ายคืนมา เป๋นตุ๊กขเวท นาปูนดีโศกาโศกเศร้า เลี้ยงลูกเต้าแล้วบ่มีบ่เป๋นกุณ ใจ๋ทารุณกระหยาบ บ่อยู่ต๋ามสุภาพแห่งความดี มาเป๋นกาลีว่ายากสอนยาก บอกเถิงป้อแม่ทะลงลำบาก ได้หล่อเลี้ยงหากมา นาน ตั้งแต่ปาต๊องมานถนอมกล่อมเกลี้ยง ได้หล่อเลี้ยงปั๋นกิ๋นอาบ ได้หล่อเลี้ยงปั๋นกิ๋นนม ป้อแม่ได้เจยโจม เมื่อมีลูกน้อยใจ๋จ่องห้อยก็บาน ตุ๊กข์เต้าร้อยเต้าปัน แม่ อดสาอยากกลั้น อันนี้ก็นับว่าเป๋นวิบากกรรมเวรต๋ามกฎเกณฑ์ ในโลกก็คือตุ๊กข์โศกในสงสาร ตุ๊กข์เมื่อประมาณ ตุ๊กข์เมื่อก๋านมาเกิด ตุ๊กข์อันแสนล้ำเลิศ เมื่อเลี้ยงลูกน้อยบ่ฮู้กำโพ ปอจักดาทะลงโตนบ่ได้ เมื่อยามลูกเจ็บไข้ เจ็บป่วยไข้พยาธิเบียนควี บ่ได้หลับนอนดี เป๋นห่วงอาลัย กั๋วหมัดเม็นไต่และไฮ ต๋อม แม่ก็ถนอมบ่ขาด บ่ได้เว้นจากเสียสักวันยามและนา เป๋นตุ๊กข์ได้ปากจ๋า เมื่อลูกใหญ่อายุใฝ่เบิ่งเป่า ปงเป๋นสาวขึ้นหนุ่ม อยู่ในวัยจุปูนแย้ง หวังจักได้กิ๋นแฮง เมื่อใหญ่ป๊อยบ่สมดั่งกำใฝ่ผาถนา ก็ซ้ำมาเป๋นผียักษ์มารมาค่ำเข้าของเงินคำคาน ป้อแม่กิ๋นแล้วแอ่วแว่ บ่เอาก๋านเยียะมาสวกกล้าหาญ จักฟันฆ่า อันนี้ก็เป๋นเหตุหื้อเปิ้นหน่ายยินละอาย มีลูกจายบ่ได้เปิ้งบ่ได้ปิง มีลูกญิงก็มาเหลือสอนเหลือสั่ง ซ้ำเป๋นตุ๊กข์ขังมาล้อม มีตุ๊กข์มาต๋อมเมื่อเฒ่า หวังเปิ้งลูกเต้าเด็กขา ก็ซ้ำมาได้กิ๋นข้าวกับน้ำต๋า เป๋นตุ๊กข์แน่นหนามาเต็งหนีบ ก็คาบเก๊นกีบจุวันยาม มาไล่ติดต๋ามตวยไต มาไล่หื้อเฒ่า มาไล่เข้าหื้อต๋าย เป๋นตุ๊กข์ด้วยก๊า ขาย บางเตื้อกำไฮบ่ดี ปูดขาด ลางเตื้อก็ถูกลู่ยาดโจ๋รฮ้ายอาจยิงเอา ถูกย่องเบากลางคืนค่อนแจ้ง เปื้อนมาแกล้งหื้อเสียเข้าของ โพลิปองลวงลายเอา ของไปขายแล้วบ่ปิ๊กปอก แต่บ่ปิ๊กปอกแตนตื่น ลางเตื้อมายืมของไปใจ๊ คนถ่อยไร้ซ้ำเอาไปกิ๋น เป๋นตุ๊กข์มาเป๋นตุ๊กข์เมาวินบันบา ตุ๊กข์เป๋นขี้ข้าก็ย้อนตัณหานี้แหละนา สังสาโร อันว่าสงสารเลย มันบ่เกยเป๋นแก่นแก้ว บ่หื้อแล้วดั่งใจ๋ จงควรดีปรงใจ๋ ตอดเอาตั๋วเข้าจุจอดนิพพานเต๊อะนา ลางคนมีผญาตัน มีปั๋ญญาอันใบ้ บอด เขาว่าความสุขยอดคือเมืองคน ก็ปาเอาตั๋วโจมอยู่ในกิเลส บ่ได้สังเกตเถิงปาปะกรรม มาตกตะลำต่ำจ๊า เป๋นขี้ข้าแห่งความม่วนงัน เมาอยู่กับก๋านพนันขันต่อ จนไก่ล่อกัดปลา กิ๋นเงินทะลาเต้าใดก็ได้ตังค์ เอาตังค์พายไม้พายตอง ต่อเล่นต่อลอง ไฮโลบะแก้วมา กิ๋น กิ๋นแอ่วๆ บ่ฮู้คืนวัน ย้อนว่าหันแต่ม่วนงันจุจอจุจอบ บ่ได้กึ๊ดฮอดลูกเต้าผัวเมียต๋น เอาใจ๋เมาวน ตั๋ว เก่าฮ้อนหายเล่าเถิงบ้านแดนจอง ทรัพย์สิ่งของและเงินทองก็บ่ได้ป๋องเหลือไว้เอาจ๋ำนำ ฝากไว้ก็ซ้ำมากลายเป๋นดอกไม้ดอกเบี้ยบานงาม เขาขอเจ้าของตี้ต๋ามตวยไต่ จัดอันไล่ดอกไม้บานถมทอง ก็กองเต๋มเก๊าไล่หื้อเจ้ามณี สั่งมาตุ๊กขีเหลือขนาด เป๋นตุ๊กข์ด้วยนี่เปาะปอก อันนี้เป๋นตุ๊กข์ในคอกสงสาร บ่ควรหื้อโป๊ปานปะ ใส่ จุ่งหลีกได้แสนว่า ในยะนึ่งนาแถมเล่า ตุ๊กข์ไม่เอาเกาะกุม ก็ย้อนหมู่จาวจุมพะ กว่าแอ่วเล่นลา กวนเก๊ากิ๋นสุรายาเมา ตังฝิ่นกิ๋นตังเฮ โรอีน ถอนยากยินไปแล้ว หากบ่เป๋นคนไปนาน ค่ำสังขารตั๋วเก่าเผาไหม้เอารวยแรง หื้อรับแห่งวิปลาส เพราะเข้าอำนาจแห่งอวิชชา หามันหันมากาตังผิดเป๋นจอบ บ่ประกอบก๋านงา น แอ่วลากผลาญเยาะยองเกาะน้าวนองกิ๋นแฮง มาเป๋นตี้ระแวงจาวบ้าน อันนี้เป๋นตุ๊กข์ทวนดีกั๋ว ก็เปื้อทะลำตั๋ว เข้าสู่กรรมวิบาก ย้อนหมู่มากลากไป อุป มาดังตกแดนไก๋ ดาวขอกควรรีบปาตั๋วออกผะเน เพราะมีคอกเป๋นตี้หวัง ถูกกุมขังกามัดแข้งก็เพราะวิบากแสงอารมณ์ จะขอถอนโดย ยาก มันก็ว่าตังนี้หากสุขใจ๋ จากอุปมาไปก็เหมือนตั๋วนอนใส่บ่อนขี้ ว่าตั๊ดตี้นี้เป๋นสวรรค์ เป๋นตี้สุขสันต์แห่งมันดี ตี้แต๊ตกอเวจี อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ บ่เหลือแต่เงาดับมอดเต อสังขารก็ตอดปัทวี เตสังวูปสโมสุโข ความสุขเตี้ยงแต๊ดีหลี คือพระนิพพานดีเวียงแก้ว ดับเสี้ยงแล้วบ่เศ ษสะหลอ สังขารนี้นาหนอ แก่นไท้บ่หื้อแล้วดังกำปรารถนา ผู้มีปั๋ญญาควรพิจารณาไปทีๆ ก็จักหันตี้ส ภาวะธรรม หันตั๋วก๋รรมและกิเลส หมั่นสังเกตโดยภาวนา เอากรรมฐานมาเป๋นตี้ตั้ง เป๋นตี้จั้งของอา รมณ์ดวงนึ่งดวงใด จักเป๋นตี้ระงับจิตใจ๋หื้อสะอาด เป๋นเบื้องต้นบาทแห่งวิปัสสนา เถิงมรรคาเตียวมารอดสุขชั้นยอดคือนิพพาน ดับสังขารเสี้ยงเข ต เป๋นสมุจเฉทประหารขันธสันดานผ่องแผ้ว เถิงสุขแล้วตังมวล บ่สงสัยแต๊แลนา สูจนาเลย จุ่งปากั๋นจ๋ำหื้อแจ้ง ต๋ามดั่งพระได้ แสงไขจ๋า หื้อแสวงหาตางสุขใจ๋ใจ๋ เพราะมัจจุราชบ่เว้นไว้แก่คนใด บ่ว่าลูกเต้าหลานใผ มันจักเอาไปเลี้ยนเกี้ยง เมื่อกรรมหมดเสี้ยงแห่งใผมัน อย่าเป๋นคนตันปั๋ญญาบอด หื้อได้กึ๊ดสอดเถิงตั๋วต๋น ว่าเกิดเป๋นคนมันแสนยาก คนใบ้ไร้ปั๋ญญาหากมีหลาย คนมีปั๋ญญาผายฮู้รอด มีศีลธรรมจอดนั้นบางเบา คนเฮา สมัยนี้ จั้งหลบลี้มัวเมา กับด้วยเผากามตัณหา ตกเป๋นคาหูตา กับของมาใหม่ใหม่ ซื้อมาย่องมาใส่ เหลือหลายตกแต่งก๋าย คาบเน่า มีตังของเก่าและใหม่ปนกั๋น กั๋นหิหาเงินคำบ่ตัน ก็รีบพลันหาตางออก กั๋นบ่ได้ตางจุหลอก ก็เอาตางลวงของปะตังปวง ใน โลกใต้มีบ่หลายนักหนา มีหน้าต๋าผิดแผก ซื้อขายใจ๋แลกต๋ามใจ๋ ผ้านุ่งครัวใบ้หลายหากล้อม มีพร่ำพร้อมหลายสี กาลสมัยนี้นา กั๋นว่าไปต๋ามมีใจ๋ ต๋ามมี ควรเฮาปากั๋นหนีจากศาสนาพระเจ้า บ่ใต้เข้าสู่อาราม บ่ติดต๋ามคนโบราณก่อนเก่า อันป้อแม่แก่เฒ่าสืบสายมา ลางคนไปวัดป่าบ่จ้าง บ่ฮู้ว่าจักไปนั่งสันใด ก็ย้อนเครื่องนุ่งสมัย ปาหื้อนั่งบ่ได้ลวดขาบไหว้บ่เป๋น เพราะขาแอวเอ็นมันเคร่ง จีบกาบเกณฑ์ เปื้อเครื่องยองครัวใบ้ ว่าต๋ามสมัยหื้อแจ้ง บ่ใจ้แสงไขจ๋า มันมีมาอย่างนี้ จิ่งได้จี้หื้อฟัง จุ่งปากั๋นระวัง กิเลสตัณหามันถ่อมท่าอาภรณ์ ตุ๊กข์ทั้งท่อน บ่เหือดจั้งปาหื้อฮ้อนเดือดตั๋ว ต๋น เกิดมาเป๋นคน ล้างจาติควรขัดสี หื้อสะอาดโดยศีลธรรม อย่าเอากิเลสมานำตั๋วเก่า จักเป๋นข้าแห่งอารมณ์ แห่งอารมณ์ใจ๋เมาหมนโดยกิเล ส จักเป๋นเหตุหื้อของขายในสงสารสาคร ลางคนหัวปอคอน ปอสั่นเตียวสัตว์สั่นโซเซ ใจ๋ยังบ่เหปิ๊กปอก ยังจ่มอยู่ในคอกสงสาร ก๋านจ๋ำศีลกิ๋นตานไหว้ พระเจ้า ตุ๊กค่ำเจ๊าบ่ถามหา เปิ้นจวนไปวัดวาศาสนา เปื้อไหว้สาฟังธรรมพระเจ้า ก็ยังว่าบ่ตูนเต้าโปรยโภคา แล้วก็มาเยียะมายากล่าวอ้างจิ่งประวังอ นาถาแอ่วไปมาจ๋นไก๋ เอาตังบ่อนไพ้ไฮโลตังทั่วโป บ่าแก้วจะเดินอู้แอ่วเลิกงาน กิ๋นสุราบานต่างเขานี้ และเรียกว่าเฒ่าแก่ได้ บ่ฮู้จักละอายหลานและ ลูก หื้อเปิ้นดูถูกดูแควน แม่นว่าหื้อเอาแก้วตังสามเฮานี้ไว้ก่อน จั่งประเสริฐมากหลวงหลาย ต๋ามดั่งนิยายสอนไว้ว่ายังมีจายสองคนเตียวดงโหนก๋างป่า ดงรี อันมีเสือหมีละล่าไปมา ส่วนจายสองขานั้นนา คนนึ่งถือผีวิสาท แถมคนนึ่งนั้นนามีปั๋ญญายอดยิ่ง ได้ถือเอาแก้วมิ่ง สามประก๋าน เมื่อกาละเตียวตางไปนั้น ก็เป๋นกาละเวลาอันค่ำมืด ต่างคนก็ต่างเซาะหาตี้นอนแห่งต๋น ส่วนคนผู้ถือผีวิสาทก็เตียวไปหาต้นไม้ ใหญ่ต๋ามมักใฝ่แห่งต๋น แล้วก็เวโวโหนขาบไหว้ขอหื้อผีอยู่ต้นไม้ฮักษา ส่วนคนตี้นับถือศาสนาก็ไป หายังตี้นอนอันบ่ไก๋กั๋น แสวงหาใบไม้มาปูลาดเมื่อจักนอน ก็นมัสก๋านขาบไหว้ กึ๊ดเถิงคุณพระตะไลสามประก๋านว่า อิติปิโสภะคะวา ว่าต๋ามครบนบน้อมสวากขาโต สุปฏิปันโน พร้อมจุประก๋าน ตกก๋างคืนมาฮอดอันว่าหมู่เสือหมีฝูงหมูป่าก็แอ่วล่าแสวงหา กิ๋นผลจา อาหารก็ไปปบปานใส่คนถือผีอันนอนอยู่ตี้เก๊าไม้ใหญ่ ผีอาศัยอยู่ตี้นั้นหัน เสือจักมากาบกั้น ผีตั๋วนั้นก็อือคราง ผีตั๋วนั้นก็อือครางว่า อย่าเอา ไปเขามาอาศัย ฝากตั๋วไว้กับข้า เสือก็กราดแกล้วหนีไป ซ้ำมาปบใส่คนถือรัตนตะไลสามสิ่ง เสือก็กึ๊ดว่าจักกิ๋นเป๋นอาหาร ล้ำยิ่งเสือก็เข้าไป ใก้ ก็บังเกิดความสงสาร ลวดยั้งอยู่หั้น ใจ๋ฮ้อนวะวู ตังตั๋วมีใจ๋กลัว ล้ำยิ่งก็กลับหลังวิ่งเวโวน ไปหาคนตี้ถือผีแถมเล่า ผี ก็ว่าดังเก่าเหมือนหลัง เสือก็เป๋ปังหนีบ่ไก๋ จิ่งปิ๊กไว้ไปสู่หายังคนตี้ถือรัตนตรัยแถมเล่า เสือเฒ่าก็มีความสงสารจนปอเดิกมา นั้นก็อย่าจิ่ง จิ่งซ้ำไปหายังต้นลูกขาต้นไม้ผีอยู่ปะผี ยังต้นลูกขาต้นไม้ผีอยู่ ก็ไปยุกยู้ ยุกยู้ ยังจายผู้นอนบ่อาวรณ์ฮ้อนรีบ ผี มันก็งีบหลับไป เสือก็ได้กั๋นกาบเอาจายผู้ถือผีวิสาทไปกิ๋นเสียตี้บนดอยลูกใหญ่ ผีนั้นตื่นขึ้นมาก็เลยไล่บ่ตันเสือ เสือก็ลวดกิ๋น อิ่มใส ก็เพราะจายนั้นบ่นับถือแก้วตังสามไว้ ก็ลวดต๋ายไป ส่วนจายผู้ถือรัตนตรัยนั้นก็หลับอยู่ ขนคะคูสบายต๋น ก็เพราะกุศลแก้วเจ้า ตังสามสิ่ง จีวิตจิ่งสบาย เหตุนั้นเฮาตังหลายอย่าได้ประมาท หื้อปากั๋นเจื้อปุทธโอวาท อย่าถือผีวิสาจจักเสียที แห่งเฮาปางเป่าต๋ามดังนิยายเล่า สอนมา จุ่งปากั๋นนับถือแก้วตังสามตี้นี้ อันเป๋นดีนักหนา หื้อได้เจื้อมั่นในศาสนา มีศรัทธามั่นแก่น มีปัญญาแล่นในธรรม เจื้อ ก๋ำแล้วเป๋นใหญ่ บ่มักใฝ่ในผี ปฏิบัติต๋ามวิธีกำสอนแห่งผู้ท่อนพระพุทธเจ้า โอวาทนั้นเล่ามีสามประก๋าน กล่าวแต่บทประธานตั๋ว ใหญ่ อันได้แก่ สัพพะปาปัสสะอาการะนัง กุสะลัสสูปะสัมปะตา สะจิตตะปริโยทะปะนัง เอตังพุทธานะสาสะนัง ดังนี้ ห้ามว่าบ่หื้อกระตำบาป หื้อกระตำบุ ญ หื้อฮักษาจิตต๋นหื้อสะอาด สามอันนี้เป๋นโอวาทกำสอนพระพุทธเจ้า บทเก๊าว่าบ่หื้อกระตำบาป คือบ่หื้อกระตำความชั่วตังหลาย อันเป๋นก๋านกระตำฮ้ายแก่ตั๋วเก่า จักเป๋นตุ๊กข์เล่านานา มันหากเกิดโดยก๋ายวาจ๋าจันหยาบ ผู้กระตำบาปก็นับว่าหาบของหนัก ต๋ามกถาบทบาทสองว่าหื้อกระตำบุญกุศลเต้านั้น ตั๋วกุศลได้แก่ปัญญาดี ฮู้วิธีบุญและบาป มีใจ๋ฉลาดตังดี บุญนั้นได้แก่ใจ๋ขาวใสสะอาด บุญเป๋นธรรมชาติ บ่มีตั๋วก๋าย มีแต่จื้อ บ่ได้ เต้าอันคนใดกระตำ ผู้นั้นก็ได้ บุญนั้นอยู่ภายใน กั๋นบุญมีตี้ใผก็มีหน้าต๋าใสโจ่มจื้น เถิงหลับตื่นมาใหม่ก็ยังดูผ่องใส เพราะบุญอาศัยตั้งอยู่ เวลาอู้ฟู่ ม่วนหวาน หุมกระตำตานบ่ขาด ต๋ามธรรมชาติเข้าของต๋นมี ต๋ามบาลีบอกไว้ว่าหื้อฮักษาใจ๋หื้อขาว อย่าหื้อเฟือนไปตางบาป เพราะใจ๋เป๋นธรรมชาติหลงไหล จ๋าเตียมไป เหมือนวอก มันจ้างหลอกหลงไหล ต้านนะ ต๋ามต้านบอกไว้ หื้อเอาสติมัดจิตใจ๋ ผูกโดยสมาธิแถม มีปัญญาแอมดังกล่าว ใจ๋จิ่งบ่ง่าวมัวผัน เพราะใจ๋ สำคัญตั้งอยู่ จักจ๋าอู้ฟู่กับใผก็เพราะหัวใจ๋นำส่ง กั๋นใจ๋ขาวสะอาดลงก็ถูกดี ต๋ามบาลีไขว่า ใจ๋เป๋นใหญ่ในก๋าย กั๋นใจ๋ต๋ายไปจาก เหลือแต่คราบรูปก๋าย คนตังหลายก็ฮู้ว่าผีต๋ายเป๋นหมู่ เพราะใจ๋บ่ตั้งอยู่ในก๋าย ส่วนว่าบ้านฮ้างหลังนี้อันมีเฮือนเป่าหกหลังนั้น มีนายโจร หกคน หากได้เป๋นผู้ฮักษา กั๋นเขาหันผู้ใดมา เขาก็จักโห่ฮ้อง แล้วจักเอาไฟจูดเผา แล้วเขาก็จักตี๋และฆ่ามึงเสียว่าอั้น บ่อั้นเขา ก็จักฟันหื้อเจ็บ บ่อั้นเขาก็จักเอาไปฆ่าดีหลี ผิว่าคนตังหลายผู้ใดเข้ามาสู่เฮือนหลังนี้ โจรก็กระตำสันนี้เสมอกั๋น คนฝูงมีเงิน ฝูงมีถุงเงินถุงคำ ก็ซัดเสียแล้วก็รีบแล่นหนีไปได้ มึงจุ่งรีบไปเสียเต๊อะ กั๋นว่าโจรมันได้ยินแล้วก็รีบแล่นหนีไป เถิงแม่น้ำใหญ่อันมีกระแส น้ำสี่สาย มีเกาะกว้างสามอัน โจรก็บ่หันฝั่งเบื้องหน้า อันเป๋นเครื่อง อันประกอบโดยเครื่องประดับอันแล้วโดยคำจุประก๋าน ก็เป๋นต้นว่าเกิบตี๋นคำ ขะจมหัวคำ มี สายสร้อยพับจุประก๋าน ถัดนั้นไป ปายหน้ายังมีเมืองอันนึ่ง ประกอบโดยหอเฮือนและผาสาท ประดับโดยแก้วเจ็ดประก๋าน ควรสนุกถูกเนื้อเปิงใจ๋มากนัก มันก็มา กระหนิงใจ๋ว่า ฝั่งก้ำนี้ประกอบไปโดยโต้ษมากนัก ควรกูข้ามไปสู่ฝั่งก้ำหน้าดีแลนา มันก็ซ้ำมากระหนิงใจ๋ว่า ตี๋นกูก็บ่หัก มือแห่งกูก็บ่ง่อย เปียธิอันใดก็บ่มีแก่กู กูจักก้อยว่ายข้ามหื้อรอดแต๊ดีหลี แล้วมันก็ขงขวายหาไม้สังแปดเล่ม แล้วนำมาคาดแป๋งแป ก้อยถ่อฝายข้ามน้ำมาแม่น้ำไป อันมีแควสี่สายนั้นก็ไปรอดเถิงยังเกาะตังสามแล้ว มันก็กระตำเปียรไปเถิงฝั่งก้ำหน้า มันก็เอาเครื่องงาประนิมอาภรณ์มาสุบสอด ต๋นแล้วก็ได้เข้าไปสู่เมืองอันสุขเกษมใจ๋ บ่มีภัยยะกังวลอนตราย ก็อยู่สุขสำราญบานใจ๋ในนครใจ๋ เมืองตี้นั้นก็มีหั้นแลนา สัตถา อาหาริตวา พระพุทธเจ้าเป๋นต๋นเป๋นเก๊า กั๋นเตสนาธรรมนี้แล้ว พระต๋นแก้วยังอัตถะนัยหื้อแจ้ง พระจิ่งแสร้งเตสนาไขอุปมาเตียมแต กว่า เตียมมาแผกอุปมา พระจิ่งไขจากถาว่า ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ต๋นเป๋นต๋นทรงศีลใสสะอาด ส่วนว่าเต๊าราชพญา ต๋นเลี้ยงอัตตา สัตตาไว้ดู อันว่างูก็คือหากมาได้ คือว่าหมู่งูก็คือปิ๊ดตังสี่ตั๋ว คือหากมาได้กุศลผลบุญและอกุศล ได้ กุศลบาปและอกุศลบาป อันฝูงหัวสัตว์ญาติตังหลาย ตังหญิงจายมวลมาก ฝูงอันใดหอมยับมานี้แล ส่วนว่างูปิ๊ดตังสี่ตั๋วนั้น คือหากมาได้จ ตุธาตุตังสี่ คือปฐวีธาตุ ได้แก่งูปิ๊ดตั๋วจื้อว่ากัฏฐมุขะ อาโปธาตุ คือว่าหากได้งูปิ๊ดตั๋วจื้อว่าปูติมุขะ เตโจธาตุ คือหากได้ งูปิ๊ดจื้อว่าอัคคิมุขะ ว่าอันวาโยธาตุ คือหากได้งูปิ๊ดตั๋วจื้อว่าอสิมุขะนั้นแล ส่วนอันว่าคนผู้เป๋นโจรนั้น คือ หากมาได้อัตตภาวะเนื้อตั๋วต๋นแห่งสัตว์และคนหญิงจายของเฮานี้แลนา พวกหมู่ข้าคนตังหลายนั้น คือหากมาได้ขันธะตังห้า คือรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์นั้นแล ส่วนจ้างฆ่าตัดหัวคน อันและเป๋นคนฮักเนื้อเจื้อใจ๋แห่งโจรนั้น ก็คือหากมาได้นันทิ ราคะตัณหา อันมีปกติยินดีในปัญจกามคุณตังห้า เหตุดังรือและว่าอันนั้นจา เพราะว่าตัณหานี้เป๋นดั่งจ้างตัดหัวคน เปื้ออันแล อันว่านายโจรหกคนนั้น คือเผียบมาได้ดั่งอายตนะตังหก คือจักขุยตนะ ก็คือว่าดวงต๋า โสตายตนะ ก็คือหู ฆานยตนะ ก็คือจมูกหรือหูดัง จิวหายตนะ คือลิ้น กายายตนะ คือตั๋วต๋น มโนยตนะ ก็คือจิตใจ๋ ส่วนอันว่าไม้นิโครธนั้น ก็คือหากมา คือต้นไม้อันมีฮ่มกว้างใบ หนา เป๋นตี้สุขา เย็นใจ๋ คือหากมาได้พระพุทธศาสนาแห่งองค์สัตถาพุทธเจ้า เป๋นเก๊าไม้อันใหญ่ เป๋นตี้อาศรัยแก่คนและเตวดา ต้นรุกขานิโครธ ก็คือ ไม้ คือได้สมาธิมาเป๋นสายลม ได้ปัดหื้อคนได้อยู่เย็น เป๋นแดนสุขเกษมใจ๋ หลับอยู่สบายใจ๋ คือหากมาได้ศีลห้า ศีลแปด และจตุปริสุทธ ศีล ส่วนจตุปริสุทธศีลแลนา ส่วนพราหมณามปโลหิตาโจรโห่ร้องแล่นเข้ามานั้น คือหากมาได้ คือหาก คือว่าได้ ผู้หญิงและป้อจาย อันเล็งดู อันเล็งแลดูกั๋นสนุกม่วนงัน เยาะเย้ยกั๋นไปมา โดยปุริสมายาและอิทธิมายานั้นแล อันว่าโจรผู้ถือเอายังไม้ ใต้ไฟมาเจาะเผานั้น คือหากมาได้ราคัคคิ เกิดมาเป๋นไฟ คือเกิดเป๋นไฟราคะตัณหา และอันมีกติยินดีซึ่งกั๋นไปมา ฮับไหม้เอาอัตต๋า ต๋นแห่งสัตว์และคนตังหลาย โดยก๋ำลังนันทิราคะตัณหานั้นเล่า ส่วนว่านายโจรฆ่าหื้อต๋ายนั้น คือหากมาได้คนญิงจายอันได้เส พกาเมสุมิจฉาจารกับด้วยผัวและเมียแห่งต้านกั๋นต๋ายไป ก็ตกนรกนั้นแล อันว่านายโจรฟันหื้อเจ็บบาด บ่ได้ตันฆ่าหื้อต๋ายนั้น คือหากมาได้ ภิกขุต๋นใดล่วงสิกขาบทได้เถิงอาบัติสังฆาทิเสส เป๋นดังคฤหัสถ์เต้าบ่ได้สู่มักกั๋น เต้าได้กอดกุมกั๋นนั้นแล อันว่าโจรอันเขา กุมผูกมัดเอาไปฆ่าหื้อต๋ายนั้น คือว่าได้แก่แม่ญิงป้อจาย อันเกยได้อยู่ฮ่วมกั๋นแล้ว ได้เป๋นข้าแก่นันทิราคะตัณหา มีอัตต๋าอันกติยินดีเซิ่งกั๋น ใจ๊ กั๋นไปมา โดยปาปะธรรมหื้อเป๋นนั้นแล ส่วนว่าพราหมณาปโรหิตได้กล่าวว่า โจรไล่ฆ่า หื้อถอดถงคำเสียนั้น คือได้แก่ ภิกขุต๋นประกอบโดยกามตัณหา บ่บรรเทาเอาเสียได้แล้ว สิกออกมานั้นแล ส่วนว่าหื้อละถงเงินเสียนั้น คือว่าได้สามเณร ละสิกขาออกจากศาสนา นั้นแล ก็หื้อละถงเบี้ยเสียนั้น คือได้คฤหัสถ์ผู้มีศีลห้าศีลแปดแล้วปฏิบัติผิดในศีลนั้นแล เมื่อป้อจายลุกและแล่นไปเถิงฝั่งแม่น้ำนั้น คือได้แก่ภาวะสงสารนี้แล เมื่อป้อจายคะนิงว่า กูอยู่ในฝั่งกำนี้ ประกอบไปโดยโต้ษมากนัก กูก็ใคร่ป๊นไปสู่ฝั่งกำหน้า คือได้แก่ผญาจื้อมุญจิตุกา มตะญาณ เกิดมักว่าผญาอันเลิศนั้นใคร่ป๊นจากวัฏฏะทุกข์เกิดมีหั้นแลนา เมื่อป้อจายตี้ว่า ตี๋นกูบ่หัก มือกูก็บ่กุด เปียธิอันใดก็บ่เกิดมีแก่กูว่าอั้น ตี้นั้นนะ ตี๋นนั้นก็คือได้แก่ศีล มือนั้นได้แก่สมาธิ เปียธิบ่เกิดนั้นคือได้แก่วิริยะความเพียรนั้น ไม้ซางแปดลำนั้นได้แก่อัฏฐังคิกะมรรคแปดเส้น มีสัมมาทิฏฐิเป๋นต้นนั้นแล กระแสน้ำแม่น้ำสี่แง่นั้นได้แก่โอฆะตังสี่ คือกามโอฆะ ภโวฆะ ทิฏโฐฆะ อวิชโชฆะนั้นแล เกาะสามอัน นั้น ก็คือว่าได้โสตาปัตติมัคคะผละ สกิทาคามัคคะผละ อนาคามีมัคคะผละนั้นแล ฝั่งกำหน้าคือได้ อรหันตามัคคะผล เครื่องประดับทิพย์ คือหากได้อภิญญาตังหกนั้นแล เมืองใหญ่อันเป๋นตี้สุขเกษมใจ๋ คือหากได้อมตะมหาเนรปานเจ้า อันมีสุขเกษมนั้นเล่า มากนักป๊นจากจาติชรา เปียธิมรณา บ่ฮู้เฒ่าบ่ฮู้ต๋าย หายห่างจากทุกข์ตังมวล อยู่เป๋นสุขเย็นนักนั้นแล ใน เมื่อแล้วธรรมเตสนาแห่งพระพุทธเจ้า อันประกอบไปโดยสัจธรรมตังสี่ประก๋าน และปริษัทสี่จ๋ำพวก ก็ได้เถิงธรรมวิเศษ มีประเภทว่าโสตาปัตติผละ ต๋ามบุญสมปานแห่งต๋น ก็มีวันนั้นแล อาสีวิสสุตตัง นิฏฐิตัง ขียา อันกล่าวยังหมอกมุงเมืองผูกสามอันมีมาในอาสีวิสสูตร ก็บังคมสมเร็จเสด็จ พระธรรมเตสนาเรื่องนี้ ส่วนมากก็จะเป๋นเกี่ยวกับอัตตา อัตตาตั๋วเฮานี่นากว้างศอกยาววาหนาคืบ ตี้เปิ้นเตื๋อนสติเฮาอยู่เสมอๆ กล่าวเถิงความยากลำบากของมนุษย์คนเฮา นับตั้งแต่ก๋านจะเกิดมาเป๋นมนุษย์ เกิดมาแล้วจะฮักษาจีวิตหื้อยืนยาว หรือก๋านจะได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า ก๋านจะได้มาปบพระพุทธเจ้า ปบพระพุทธศาสนา เป๋นสิ่งตี้ยากยิ่ง หื้อเมื่อเกิดมาปบปะแล้ว ก็หื้อได้ตั้งจิตตั้งใจ๋น้อมเอาศีลเอาธรรมมาเป๋นข้อวัดปฏิบัติ สุดท้ายมาก็ได้สรุป ในเกี่ยวกับเรื่องราว อย่างตี้เปิ้นว่ามามีป้อจายคนนึ่งถูกโจ๋รสี่คนกา อย่างหมู่เนี้ย ต๋อนสุดท้ายเปิ้นก็ได้สรุปออกมาหื้อเฮาต้านตังหลาย หลังจากตี้พระพุทธเจ้าเตสนาจบ เปิ้นก็มายกอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบหื้อเฮาต้านตังหลาย ได้ฮู้ได้ทราบ นับตั้งแต่พญาตี้เลี้ยงงูไว้ ก็คือได้กุศลบุญและอกุศล กุศลบุญ แล้วก็อกุศลบาป ตลอดจ๋นงูปิ๊ด งูปิ๊ดตึงสี่ตั๋วนั้น ก็คือได้แก่ธาตุตังสี่ ก็คือปฐวีธาตุ คือธาตุดิน แล้วก็อาโปธาตุ ปฐวีธาตุคือธาตุดิน เตโชธาตุ วาโยธาตุ เตโชธาตุก็คือธาตุไฟ วาโยธาตุก็คือธาตุลม ซึ่ง ธาตุตังสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ตี้มันผสมจุ่มนุมกั๋นเนี่ย สร้างเป๋นต๋นเป๋นตั๋วเฮามา วันใดถ้างูปิ๊ดสี่ตั๋วเนี่ย มันพ่นปิ๊ดออกมา ก็ต้องมีอย่างใดอย่างนึ่ง บ่าเจ็บหัว เมาหัว กิ๋นข้าวบ่าลำ นอนบ่าหลับ อย่างหมู่เนี้ย เพราะธาตุตังสี่มันแปรปรวน อันนี้ในธรรมอาตมาได้เตสน์เตสนาไปเป๋นวรรคเป๋นต๋อน หื้อญาติโยมตังหลายได้ฮับฟังแล้ว ก็หวังว่าคงจะบ่ต้องสรุปนักเนาะ คงจะเข้าใจ๋กั๋นตึงหมด อย่างตี้ว่าโจ๋รหกคน ก็ได้แก่ จักขุ โสตะ ฆานะ ชิวหา หมู่เนี้ย ลิ้น ก๋าย ลิ้น ก๋าย ใจ๋ อายตนะ คือร่างก๋ายของเฮาเนี้ย ตึงวันตึงวัน เปิ้นหื้อเฮาพยายามทำจิตใจ๋หื้อเบิกบานแจ่มใส หื้อหมั่นเอาถุงเงินถุงคำไว้ จะไปละ ถุงเงินถุงคำก็คือแก้วเจ้าตังสามประก๋าน ตลอดจ๋นมรรค ตี้เปิ้นบอกหื้อ เอาไม้ซางแปดเล่มมาแป๋งแป ก็ไม้แปดเล่มก็คือมรรคมีองค์แปด ตี้เฮาต้านตังหลายก่ำลังเวียนว่ายอยู่ ธรรมเตสนาเรื่องนี้ก็ขอฝากฝังไว้กับญาติโยมต้านตังหลายเน่อ หื้อนำไปกึ๊ดพิจารณา ศีลธรรมกรรมฐานตี้เฮาได้เกิดมา มาปบมาปะตี้พระพุทธองค์ได้ชี้แนะชี้นำไว้ ก็ขอได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ เปื้อความสุขสำราญบานใจ๋ สุขเกษมสำราญจะบังเกิดขึ้นกับตั๋วของญาติโยมและประเทศชาติบ้านเมืองเป๋นลำดับไป วันนี้ขอความสุขสวัสดีจุง